Yo voi con yo. Me cuaca Martín, me cuaca Martín, me cuaca Martín. Lo sé porque, cuan pasa por o mío canto, siento que me pica ro naso e que ros míos chenullos se meten fatos. Pero Martín no para cuenta. Martín nunca no me uella. A mía amiga Lucía m'ha dito que no me sienta bien o pelo recullito. Que a ro millor, si lo me dixo suelto, Martín me uella. M'he sacato las codetas, pero Martín no m'ha uellato. A mía amiga Ana m'ha dito que talment haberba de sacar-me las uelleras, que a ro millor sin as mías uelleras, Martín me uelle. M'he sacato as uelleras, pero Martín no m'ha uellato. O mío tozuelo emprencipia a vuedar-se de paxaros. Los veigo pretar o volito e alunyar-se-ne. O mío amigo Luis m'ha dito que por qué no pruebo a sacar ixa riseta de ra mía cara. Ye seguro que, sin as mías codetas, sin as mías uelleras e sin a mía riseta, Martín me uellará. He dixato de fer-me ra riseta, pero Martín no m'ha uellato. A mía amiga Carla m'ha dito que por qué no pruebo a no tarariar cantetas. Talment sin as mías codetas, sin as mías uelleras, sin a mía riseta e sin escantarruciar as mías cancioncetas, Martín me uellará. He dixato de cantar, pero Martín no m'ha uellato. «Serán as tuyas pecas?», m'ha dito Lola. Ella se piensa que sin as mías codetas, sin as mías uelleras, sin a mía riseta, sin as mías cantas e sin de pecas, Martín me uellará. Hue me soi ita ta ro cole sin as mías pecas, pero Martín no m'ha uellato. E yo no sé dó van os paxaros que viven en o mío tozuelo, pero en sé que se van leixos, leixos, leixos. «No será que fablas prou?», m'ha dito Marcos. Ye convencito de que sin as mías codetas, sin as mías uelleras, sin a mía riseta, sin as mías cantas, sin as mías pecas e calladeta, Martín me uellará. Hue no he ubierto ra boca en tot ro día, pero Martín no m'ha uellato. «A ro millor son as mías alas», m'he pensato. Sin as mías codetas, sin as mías uelleras, sin a mía riseta, sin as mías cantas, sin as mías parabras e sin as mías alas, Martín me uellará. Hue me'n soi ita ta ro cole sin as mías alas, e sin as mías codetas, e sin as mías uelleras, e sin a mía riseta, e sin as mías cantas, e sin as mías pecas, e sin as mías parabras. E Martín m'ha uellato. Me pienso que m'ha feito ra riseta. Martín m'ha uellato. Pero agora soi yo la que no me veigo. Dó son os paxaros de ro mío tozuelo? L'he dito a Lucía que me cuaca ro mío pelo recullito. L'he dito a Ana que me cuacan as mías uelleras. L'he dito a Luis que me cuaca ra mía riseta. L'he dito a Carla que me cuacan as mías cantas. L'he dito a Lola que me cuacan as mías pecas. L'he dito a Marcos que me cuaca fablar. E m'he dito a yo que sin as mías alas no soi yo mesma, que sin as mías alas no pas soi yo. As mías alas son iguals que las de los paxaros de ro mío tozuelo. Agora sé que yo me'n voi con yo, e me uello, e me veigo. Tiengo alas. De verdat vale la pena? Cuento contato, por a chaminera entalto s'ha esfumato.